Ihsa noche suyu atin sila tete kadowi sala wicharo alümchonü chite abichayu tite among de hobile de lire. Shomülang ihnü ihsa te changtanyeba tsü, Johan shati 20 arüh 19 lanü 29 tashi changtanyere. Hila ihnü azingtacho apüm ita mükhinung, tanyi arüh khürü throchehnü ta khire. Johan shati 20 arüh 19. Hütsüba pari romang, Jihudarü langnürü trüchonü monoti tsü kuh khangdiba müchang pümcho, hütsüde Jisu zaro arüh lungla yacho ko arüh te yocho, nührü te atachi ling. Arüh 20, hütsü yoko khanglang abinü arüh te akheh ko atringhang ngusohcho. Arüh 22, hütsüba abinü arüh chah mekehcho yocho, nührünü anü amüsa khyüchong. Arüh 28, Thomas-nü abi te lalingcho, Ih padongba ko Ih Tsingrang. 29, Jisu-nü abi te yocho, nührü te, nühnü Ih nguchonü yutsirü mah-o, sürünü Ih münguba yutsiro arüh khütoi akünyangnung. Hila yutsirüti ihsa apümnü, yutsirüti lile konü ihsa müdhenü lile, ko ihsa yutsirü akang khüdu hiba hi tsü, ihsa apümnü müdhechongba, Jisu-nü ihsa khyang müpehjüre, ko abinü ihsa yola lede lire, konü ihsa apümnü müdhenü lile. Hila azingtacho la minü dhingnü müdhe khana, anyingchocho Jisu-nü yobachoba ihsanü ngure, ihsa müpehjünung ihsa khyang lede, abinü, abi lede ihsa yola linung-e konü, azingtacho la minü anyingchocho trah lichoba ihsanü ngure. Ihsanü Jisu müyurü yola müliche konü ihsanü se mah konü yonung mükoh. Tunüo khala azingtacho la papa papa la ihsanü dhingnü bate, Jisu-nü monoti khode müyurüti abi mükya, abi ngekhe mükyanü licho. Mahkhang abi atro thsata yacho hütsütade abinü rokuchoba, hütsütade abinü trochoba ihsanü ngure. Hila azingtacho atikeh azingtacho la ihsanü dhingba tsü, hila Jisu kunglanü kanglirochoba, sapa khanglang kanglirochoba ihsanü ngure. Hila akhanglang king, adesü arüh 26 la ihsanü thingkhala. Hütsüla sü thali sü Jisu-nü, thali sü arüh monoti yola, thali sü arüh lungla sü tuba khanglang, abi tsü ngusohchoba ihsanü ngure. Kaka thrarnü yoba tsü, nyümong ki likhonü thali Jisu tsü monoti yola wüpü yache konü yore. Hila, azengtacho hiba hi Johan shati azengtacho hi thraba hiba hi tsü, yutsirü, ala yutsila, ala tringtring sohnungba nengdang. Arüh hütsüba bekhyah local community, hütsüba bekhyah la, hütsüba local community, ko Christian mülungti, papa papa khütoi liro, apüm kang yutsila, ala tringtring sohnungba nengdang, thrache konü kaka thrarnü ta yoba lile. Hila, ihsanü Johan arüh yo, Johan-nü thrachoba hiba hi Jisu ko monoti kala tikehchoba tsü, ati hiba hi shangla minü, ihsanü hütsüba tsü relate thsanung kore, ko kitanung kore, ko hütsüba, ihsanü minü, ihsa yo akangtila phamüling papa papa rocho konü, ihsa yo, yutsila khyangchicho challenge khürü chachoba ihsanü ngure. Hila ihsanü hiri lümthingnü lide, ihnü shomülang ihnü ihsa te azengtacho ki yonge ba tsü, phamüling tsü lide alongti, konü yongere, hope in the midst of struggles, konü ihnü share thsangere. Hila akhudiba, arüh 19 lanü 22 dashila ihsanü thing müthe khangla, hila atrüba, ko che ko, konü ihnü ita changdangere, defeated the fear konü. Hütsüba anyi zelang Jisu, suro, Jisu kangliroba, anyi zelang, hütsü anyi zelang tsü, arüh, ihsa yula la ku konü yoba lile, tangi athrü yola ihsanü thing müthe khangla, upper room khüdula, arüh room thalang, room athalang khüdula, arüh khütang tronü pümyache konü yore, ko hütsüba bekhyah khüdula, arüh atutu tikehnung mümütheba liba bekhyah khüdula, khütang tronü liba bekhyah khüdula, Jisu arüh yola rochoba ihsanü ngure. Hiba hila arüh tsü tusünung trocho khangla, monotinü, Jihudarü ko Pilate anyinü, Jisu müpsehchoba arühnü nguko, konü hütsüba sü koba, Jisu kyonü arüh akang minü hütsüba sü ko, kyo linung mah-o, mahkhang la hütsüba sü ko achungcha arühnü mii mütonung mah-o konü, hütsü lümthingnü arühnü tronü licho. Hila point khüdula, atrüba ko che ko hütsü pohkinü changdangere point khüdu, Jisu-nü amonoti tachichacho arüh 19. Yocho kyonü, arüh rangnü monotinü rangnü lide, Jisu arüh yola rocho, ko arüh yo khai phamüling khai arühnü doubt thsa yacho, khai arühnü lümthingnü licho, hütsüba tsü, Jisu tsü sapa khanglang thali kanglirocho mürochonü mümütheba licho, ko arüh tsü achungchaba arühnü mütoyaba hütsüba tsü, arüh khyang atrorü tsü müronung mah-o, mülinung mah-o konü arühnü lümnü yacho, ko arüh tsü, arüh yo current situation, arüh yo hütsüba bekhyah, arüh hütsüba trüba ko yutsi kala tsü arüh tsü khütang chungchanü yacho, khütang changchinü yacho. Ko hütsüba bekhyah shitala Jisu arüh bedirocho, hütsü tsü melang mah, tangi süla yutsi tsü tsü, nyitsarü tsü tsü ihsa kyo, nyitsarü tsü tsü, Jisu-nü arüh lungla wüchoba, Jisu arüh lungla wücho. Ko hütsütade, arüh khyang atashi chacho, alongti khüdu chacho. Ko hila, ihsanü khütoi akünyangnung khüdu, ihsanü atashi chara Jisu te, nü ko ihnü minü, ihsanü minü müpürübai, abi te tsirübai, abi khyang te tsirübai. Ko ihnü longtire, imi i akang la achungcha mütode, ihnü minü yo aronung uncertain, yo future nengdang ihnü uncertain thsanü, phamüling thsanü ihnü, hita lire, in longtire, ihsa apümnü hütsüba tsü, ihsa apümnü experience thsanü lile konü longtire. Ko hila, Jisu-nü atashi chacho kyonü, müiru monoti khyang, ihsa khyang minü abinü tu atashi chanungba lile. Hiba chungcha, ihsa chungcha phamüling müto bekhyah khüdula, ihsa apümnü alümthingba khüdu tsü, hita achungcha mütode, nü nü ko ihnü tu nyichoro, anyichocho tu nguro, hütsüba tsü khütang atongdi lile, hütsüba tsü ihsa apümnü lümthingnung khütang tsütale. Hila, point anyüba ihnü, arüh mükya ko mükyaba khüdula, ita yongeba tsü, Jisu-nü arüh te khangcho. Nü, Jisu-nü arüh te khangcho. Jesus challenged them konü yongere. Jisu-nü arüh nyitsarü tsü tsü abi yanglang ba tsü, shitaba abi tsü kangliba khanglang, abinü yucheba, i Jisu-e konü arüh khyang mii thapasonü, abinü müiruti khyang, abinü ngusohcho abi tsü, abi khyang thapasohcho, ko hütsüba khanglang, hütsü konü, müirutinü, monotinü, yutsi tsü ala, Jisu chah tsü ala tringtring, yutsi, arüh yo yutsi tsü ala tringtringcho, ko arühnü khütang lunglangcho Jisu te, nü, abinü, anying chocho yobo ba tsü yuchi tsü tsü abisü abinü kangli robo khalang arüh bede wüpü abinü abi tsü angusohcho. Hütsü kyonü arühnü arüh yo yutsi alaa külüpchinü arühnü Jisu khangde arühnü tsehnung athrongcheh kehcho. Hiba hi limih hi khüdu binü changyang liba limih khüdula. Ihsa changnang müko müro papa khunü müto yaba limih khüdula. Hila nü ko ihnü Jisu kangli roba Jisu khüdu de nü ko ihnü ihsanü müpüre. Khütoi akang yangnung khüdu. Ko nü ko ih tsü abi kangli rocho khunü, amünyi de ko sorü khüdu khüdu lile, we are conquerors in Christ, na? Ihsa akohrü khüdu khüdu lile. Hütsüeko, ihsa akohrü khüdu khüdu tsüba libanü, ihsa chah tsü reason tu mühle, na? Ihsa chah tsü reason tu mühle. Trahnü, mahkhang la, phamüling thsanü, lümtanü, ihsanü linung tu mühle. Ko ihsa tsü akohrü khüdu khüdu lile. Ko lede ihsa phamüling chungcha mütode, ihsanü Jisu chah tsü dhingnung tsütale, ko ihsa akang tsü tsehnung tsütale. Hila, arüh mükyüpü anyüla, ihnü point yongyeba tsü, Jisunü arüh khyang zii jücho, na, Jisunü arüh khyang zii jücho. Jisunü, abinü müthehchongnü lile, abi limih hilanü abi tsinung e khunü müthehchongba libanü, abinü atrorü, monoti khyang atrorü, yutsirü khyang atrorü khüdu mü jücho, hütsüba tsü anü amüsa jücho. Hütsüba anü amüsa jücho khunü yutsirünü, atsalangnü arühnü bichinü, khüdunü khüdu de trotanü, arühnü, khüdunü khüdu de rokutanü, kyangjütanü, arühnü rochoba ihsanü ngure. Chünye sü, hütsüba anü amüsa nü chah ko ih chah lile. Ko hütsüba tase tsü nü chah ko ih chah chapa lile. Ko hütsü khunü ihsanü khüdunü khüdu de trotaba ihsanü ngure. Hiba pandemic khunü nyitsarü atunü lang papa langnü khütang trotanü yale. Hütsüba tsü ihsa apümnü ngunü yale, ihsa apümnü müthehnü yale. Ko hütsü kyonü ihsanü khüdunü khüdu de trotanungba tsü khütang atongde khüdu lile ihsa yutsirü akang khüdula. Ko ihsa tsü Jisunü arüh khyang tase jücho kyo chünye nü khyang ko ih khyang mii nü, hütsüba sü ko anü amüsa, hütsüba sü ko tase ihsa khyang mii chapa lile. Ko hütsüba tsü nünü ko ihnü khüta bichiro, hütsü lümdhing songire. Hila, point anyüba, anyüba point, ihnü yongyeba tsü arüh mükyüpü müyülanü, mükyüpü müngala, lümthamacho khu alongti müli sore, lümthamacho khu alongti müli sore. Hila, ihsanü lümdhingnü likhangla, ihsanü tronü likhangla, phamüling thsanü likhangla, ihsanü khodesü atsanü müyutsichinung, Tsingrangba khyang tsü. Tunüo khala hütsüba khunü, ihsanü lümthama licho khunü, atsungkyang ropere. Ihsa yutsinung, Jisu khyang yutsinungba tsü atsungkyang ropere. Hütsüeko, hiba hi, ihsanü lümthamacho khunü, aküngyang, atachi, mahkhang la ihsa alongti Jisu chah alongti liba tsü, hütsü tsü ihsanü lümthama lichonü, ko sore, hütsüeko, ihsa apümnü, Thomas kyonü, kangli roko bu yonge sela abinü müyutsicho. Tange sela abinü yocho, wüpü abinü müthaba dashi, abinü müyutsinange khunü yocho. Hütsüba khunü, amünyinü, amünyi khyang ko sohcho abinü, ko abi yo yutsiba tsü shap shap kang sohcho. Ko hütsüba khunü, abi tsü yutsi denü khüzanü licho. Ko hütsüba khunü abi tsü alongti müliba khüdu, yutsirü khüdu abi kangcho. Hila ihsa yo anü amüsa, anü akang linungba nengdang tsü, ihsa tsü phamüling tsü, lümtanünü mülinung tsütale. Ihsa yo alümdhingba khunü, phamüling mütode ihsa akang la, ade pandemic kyo phamüling hiri müto yade. Ihsanü atu tu suro la linung ihsanü mümüdhe konü liyaba bekhyah khüdula ihsanü phamüling lümtanü likhangla hütsü tsü amünyi khyang ko sohnung. Ko ihsa yo akang tsü ihsanü müpaba, Jisu müpaba. Jisu khyang ihsanü longtinü kha yutsinü yaro hütsüba tsü nyümong khüdu ihsa ninglang yale khüdunungba nengdang. Hütsüba alongti lanü ko ih müpa yale. Hütsüeko hütsüba nü dhingki tsü ihsanü dhingba khala akang tsü tsehnung tsütale. Ihsanü lümtanü likhangla, ihsa hütsüba alongti müli khüdu, yutsirü khüdu kangpehnung hütsüeko, ihsa apümnü lümtanünü mülinung, tange sela alongti liba, yutsirü khüdu khüdu thsanung. Hila, point asangba ihnü changdangeba tsü arüh mükyüpü, tange lanü mükyüpü taku dashi, yutsichehba nengdang nü dhingki, khunü, yutsichehba nengdang nü dhingki, ihsa apüm tsü achomangrü Jisu khüdu chah ihsanü müpanü yale, abi chah tsehnü yale, ko achomangrü thsachonü Jisunü Thomas kangminü abinü mülang bejüba anyüh bidashi abinü thali münoti yola zoro abinü abi tsü ngusohcho, ko ithai da thsade, Thomas-nü abi akang mülichichoba ihsanü ngure. Hila, point number asang la, hütsü pohki ihnü sub point ida yongere. Arüh mükyüpü thenge, yutsinü ihsa lümkhaba asi kang sore. Yutsinü ihsa lümkhaba asi kang sore. Hila, Jisu-nü Thomas ticho, ko abi khyang rame socho, ngusocho, thapa socho, ko abi, abinü Jisu-nü abi khyang yocho, na, abi khyang, abi tsü ngusocho, ko abinü yocho, ih akang khüdu lile, akang Jisu, kangchiba Jisu khüdu lile, konü abinü yocho, ngusocho. Hila, Thomas-nü Jisu nguba khanglang abi yo, abinü khai lümtanü abinü, mahkhang abinü khai tau thsanü licho, hütsüba tsü abinü, hütsüba tsü mülibecho. Abi yo yuchiba tsü alaa khümkhüm licho. Na, abi yuchiba tsü alaa khümkhüm linü, abinü alaa Tsingrangba tsü alaa müinung abinü athongcheh khehchoba ihsanü ngure. Hütsü kyonü ihsa yo yuchi khunü Tsingrangba te alaa shantan ro sore. Ihsa yo yuchi khütoi jing jing ro hütsü kyonü abi shantan, abi te fellowship, abi te shantan liba tsü alaa tase zii khüdu thsare. Hütsüeko nü yuchi, mahkhang ih yuchi tsü khaita shili ro ihsanü hütsü lümting songire. Hila, arüh mükiba ki ko mükiba taku. Hila, ihnü ihsa te sub point ihnü yongiba tsü, yuchinü ihsa nothing ke mahkhang ihsa yo lümba külüpchilire. Na, faith restores our focus konü yongire. Hila, ihsanü Thomas thingkhangla, Thomas-nü Jisu khode abinü nguba khanglang khode abi tsü, oh, yuchiba Jisu-e konü abinü khode thingba khanglang abinü müthehcho, hütsüde abinü Thomas-nü yocho, ih Abüdongba ko ih Tsingrang konü yocho. Kaka tharnü yore, monoti sünüsü hütsü kyo müyo konü, tangi kha Thomas-nü du abinü Jisu te, ih Abüdongba ko ih Tsingrang konü yocho. Abinü müthehpehcho Jisu tsü Tsingrangba khüdu lile. Abi tsü Tsingrangba tsurü konü abinü müthehpehcho. Hütsüba khunü abinü alaa tase zinü abinü amüwanung ngucho. Jisu nguba abi amüwanung ngucho. Arüh mükiba takula hila yoba tsü, nühnü ih nguchonü yuchire mah-o, sürünü ih münguro, münguba yuchiro arüh khütoi akünyangnung. Hila, ihsa la yonung dele ihsanü lümting khangla khütoi akünyangnung yuchire khüdu khüdu. Ihsanü la Jisu ihsa nütsinü müngu. Ihsanü la münguting, tangi ihsanü yuchire bai. Tangi ihsanü lungtire bai Jisu chah tsü. Khütoi akünyangnung, ihnü lungtire, ihsa hiba shangla yuchire, ihsa amüwanung khüdu, khütang amüwanung khüdu khüdu lile konü lungtire. Hütsünü ihsa yo yuchi khailiro, hütsüba tsü, ihsanü yuchi, Jisu khyang yuchire konü yoba khanglang, thalisü lümtingnü, lümthamanü, ihsanü khodesü mülichenung, hütsüba tsü. Khode ihsanü lümthamanü linung, hütsüde ihsanü müsichonü ihsanü dangkhidangnangba mii müthsachenung, mahkhang ihsanü lümthama licho khunü, ihsanü alümtingba khüdu robenung ihsa lasih kingla. Amünyi khang alümtingba khüdu rosonung ihsa lasih kingla. Jisu mülire mah-o, mahkhang abinü müroko re mah-o khunü. Khüdu lasih kingla robenung. Tangi ihsa la Jisu tsü khodesü mümülichiba. Jisu khüdu lile, mümülichiba lile, hütsüeko. Abi tsü ihsa yola lile, ko lede ihsa yola linung. Monotinü, khüta yuchi arühnü, thalisü asi kangchilinü arühnü Jisu ino, Jisu khyang te tsinungba, arühnü athongcheh khehba amüwanung ngunü, khüta arühnü nguchicho. Na, khüta arühnü nguchicho hütsü kyonü chengi. Nühnü ko ihnü, ihsa yo yuchi la tsü, alaa thingchilinü, ihsanü yuchinungba tsü, khüta adrong te lile, tunüo khangla Jisu-nü ihsa apüm te yuchire apüm te khangre, abi khyang te tsinungba nengdang, abi kyo ihsa akang linungba nengdang, Jisu-nü ihsa te khangre. Hila, ihsa phamüling liba bekhyah khüdula, ihsa apümnü liyale, na? Ade hiba-i pandemic khunü, atu ihsa kukhila tu dikehnung ihsanü mümüdhe, ihsa akangla tu dikehnung ihsanü mümüdhe. Suro khüdula ihsa apüm liyale. Tangi Jisu-nü ihsa te yongiba tsü, thoto ngengenü thali ta yuching konü yoba lile. Ihsa yo phamüling suro tsü amütsaba chingjang la ronung kohle tangi ihsa la, ihsa khyang tsü, hütsüba suroba tsü ta thingko khanglang Jisu tsü thing, abi te yuching konü, abinü ihsa te khangre. Hütsünü, ihsa yo alongti tsü apüm Jisu lile, hütsüeko ihsa apümnü, abinü, abi chah thingba khanglang, ihsa yo alongti khailiro, hütsüba tsü, lede, alaa tu tase zii, abi te lungticho te müchangnü, alaa tase zii, yuchi la alaa khümkhümnü, ko abinü, müwachichoba azengtacho khailiro, hütsüba tsü khinü, anü amüsa atsiyo ihsa akangla, alaa akang müsacheh, asi kangchilinü ihsa yuchi tsü likhangla, ihsa apüm amüwanung thsanung. Ihsa yo alongti tsü Jisu du lile, ko ihsanü abi te longticho kyonü, Jisu-nü abi ihsa khyang rokunung tsü ana müsa müthehba lile. Ko hütsüde müchangnü ihsa khyang azengtacho abi alaa müthehnungba nengdang azengtacho mii nü lile ihsa khehla. Azengtacho khicho khunü alaa Tsingrangba, alaa Jisu khüta liro. Mahkhang la khüta ihsa khyang anyingchocho khütoi abinü yobaba liro. Mahkhang la khütoi abinü yoba liro ihsa khyang. Hütsüba tsü ihsa azengtacho khunü ihsanü ngure. Hütsüeko ihsa yo yudsi alaa ihsanü alaa külüpchinung. Ko hiba hi Christian Home Week ihsa khicho khunü Sangtamrüti müyurüti mii nü amüwanung arangcheh ngunung. Ko yudsi alaa khümkhüm linü ihsanü abi kukhi amüwanung ngunung e khunü. Hiba yu khunü chehchore. Ayuchirü Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Shomülangsü, mütozah Christian Home Week, dangkhidangnang yunü khürü ta ihsa te chapalile, ko ihnü ta changdare. Dangkhidangnang la tase zeh liba, lithro, kukhi, au, ata, ko kunu, khunü chapalile. Hila, dangkhidangnang yunü hi palu kula, ihsa palu kula fellowship khede, dangkhidangnang songire. Ko hiba hi yunü bichinü, shomülang ihsa te, Tsingrangba-nü hita shilang nü chonidang Tsingrangba khyang anengse cho, hiba yunü bichinü ihnü amülung nenglanü dangkhidangnangre. Amüsaba kubong Tsingrang nü khyang mütozah anengse ko adi chamüla achore. Sangtamrüti khyang nünü müwajü Christian Home Week atüdinü tikehnü. Nünü khütang o thrüze tsünü langnü yale nü nengsere. Mütozah hiba Christian Home Week khunü wa Tsingrang. Sangtamrü kukhi shanü amüwanung ngunung tsünü nü ba tsü khüdunü nünü kukhi müipi nü abi müipi akang nünü hotingnü he. Hiba bekhyah amüiba kubong Tsingrang. Alaa re zeh, alaa tase zeh liba. Wa Tsingrang Sangtamrü kukhi khüdu thsasong. Amüsaba kubong Tsingrang. Ata khüdu, au khüdu, anguchinung tu liro. Tsuzarünü anguchinung tu liro. Amüiba kubong Tsingrang, alaa nyichehnü, nyübong müibinü amüsaba kubong Tsingrang, nü khala cha thingko, thingpa. Amüsaba kubong Tsingrang, yudsi alaa külüpchilinü, anguchinung palu yo anguchinung tu liro, hütsüba tsü thingkonü, yuje chonü wa Tsingrang nguchiwünung, akang liwünung, nünü Sangtamrüti kukhi müipi nünü müwajüng, nü abi müipi nünü müwajüng nü abinü dikehchidang khidanre. Nünü Sangtamrüti lithro nünü hita shi nünü müwajü nü langnü chonü khyang anengse adi chamüla cho. Mütozah wa Tsingrang, lithroti khütoi liro amüsaba kubong Tsingrang nünü nyübong müipi khyang nünü müwajüng. Lithro la tikehrü, tikehlarü apüm akang nünü müsacheh nünü müwajüng. Nyümong mükhu amüsaba kubong Tsingrang, arüh nyübong müibinü wa Tsingrang. Yudsi la alaa re zeh, tase zeh wa Tsingrang nü chah du thingkeh khunü. Nü tikehnung tsü wa nünü mütozah, nünü tikehrü akang nünü müwajüng nü he lümnung nünü müwajüng nünü mütozah trong nünü langnü ba tsünü ba. Jisu nünü hita shilang nü chonü khyang anengse cho. Shomülangsü wa Tsingrang nü yu khunü khüi ihrü nyise ko amüsaba kubong Tsingrang. Ihrünü wa Tsingrang. Ihrü chungcha nü lide alongdi tsü nü tu lile hütsüeko. Nü chah du thingkeh ko khanglang wa Tsingrang ihrünü akang liwünung. Amüsaba kubong Tsingrang suro phamüling papa papa khütang linung kohle. Achungcha khütang linung kohle ta wa Tsingrang hiri apüm la le ihrünü kocherü khüdu khüdu thsanung wa nünü mütozah ihrü nyübong müipi khyang. Langnü ba tsang nünü ihrü khyang re zeh tase zeh nünü müwajüng nü ba. Jisu nünü hita shilang nü chonü khyang du anengse cho. Akang bekhyah nü khehla pehjüdang khidanre ta nünü khüta lümmo nü lümcho tsang. Amen.